Pu, nang nahokle do ta hem ang. Ne nangchingthum ang lo. Nang nahokle do ta lang. Ne ta nangchingthum ang lo. Neli kachiningri jin lo pen lo neli rong ke Oklangchar. Anke neli men ke Christina Teronpi. Anke Morbar ni 27. Arni Morbar arni 27 kali 29. 29 arni alangphan mar en damo pusi neli ke gari pen gari, motor gari bahar a sana jangthu aphan pusi neli 500 lo dunlo, alang along 100 dolo, 600 lo klasi. Lasi nelitum ke chonghong bom lo vang puma puta vangve. Lasi alangli ako neli arju thulong lo. Alang halaso arloso kachokadun arloso apinan abang ako dak ningchiridun bang throksi nerkep vangpak lo. Lasi hala arloso pinso abang Rongpi abang. Na lo lako ke saidu ke pusi neliphan arjulo. Anke lasi neli ke nang huhak lo pipo lo pu. Anke lako vangji pu vangvedet lo. Anke ne hem asor ta titipi, netum ta nephu keso, osomar ta aphu so-et pusi nangchethan lo. Anke dovai kenam dam pu nangleledet lo titipi nang muta pusi alang pulo. Anke o ante koson jalo pusi nithak dunlo. Anke karap phit lo bonte tipi latum si ke kalo vangvedet lo. Nephan nangpat alang ke dovai ta nanglo dunlo. Vang lo nanglo dun plot nimu nete aphu keso. Chelang dam lang pusi kipu. Pusi nangkethan lo pinan abang. Lasi non ke neli pudunji ke nahokle do ta vang oi. Hem asor aphan ta pusi kachiningri dunlo vang. Nahokle do ta nelitum ke churi thekthedet lo. Alang ke ephan ta thangta nangpupe, thangta nangchekche. Lasi nahokle do ta vang oi pulo. Pusi kachiningri dunlo. Harong kehang ke si don pusi kehang. Sanon dak karidun thulong abang ke Serdihun Teronpi pusi alangson kachetokdun. Aridun long. Ena li chormen ke? Sunil Tokbi. Adawam bang pinso so bang ke alam ta ave, ano ta kangthong. La pinso so bang ke yo. Alam ta ave, ano ta kangthong. Pusi neli kenang thek boma pinso ave lo tangte. Ke kosonsi kalana puma nang nahokle do ta vang oi. Hatu mo sumara bang kan dolo, phai. Bang thong. Bang thong. Nahokle do ta vang papramo ko ne ke kam choklem thekthelo. Kosonsi kam choklem dun puma nang nahokle do ta. Osomar aphan jinso tha, nephan nanglang ra. Le tip tip ke nang nephan nang jinso tha. Nang vang papramo ne ke jo kosonsi kam choklem puma. Lasi nang nephan nang jinso tha. Men ta ne nangphan thangta nangchini. Pu, hem nang netum nangchingthum ang lo. Hokle do ta. Pu, nang nahokle do ta hem ang. Ne nangchingthum ang lo. Nang nahokle do ta lang. Ne ta nangchingthum ang lo. Chang, chang. Chang.